Ассаламу алейкум, гьайна вахт хайир, гьюрметуква цӀаӀхбишин миллет. Ишин къыйнын телеверилишна гаф вухьеста Хиягъни хивенче. Азизин миллет, ишди къыйнийни телеверилишна гаф вухьеста Хиягъни хивенче. Гаф гьаасын, телеверилишбише гьагвасын инсанар Хиягъни хиве кӀалиба деш вобунма. Гьич, амма къыйнийна ишда телеверилишена гаф вухьеста са муаллимни гьакӀе, мани уфтанни хивенче. Хиягъни хивенче хеппа чӀекӀни ишбишилин, миллетис хайирнан чӀекӀын инсанар къыгъыпчӀу. Мамедов Шабан, сельский хозяйствена вазир, из уххан сенле гьехера ишлемиш хьана. Джун духебы хъийгъа хеппа чӀекӀни ишбишил ишлемиш вухьайн. Мамедов Рамазан, Мамедов Мамед, Мамедов Талиб, Хиягъа мебыммыб духтурар, муаллимар: Оруджева Муъминат, Каримова Фатима, Абдулла Назиров. Мани чӀекӀни добишди аре водумма муаллимаршин добы Хиягъни хивын. Газиев Ибрагим, Ахмедов Гаджибек, хеппа мебын муаллимар. Ишда къыйнийна гаф вобна са муаллимни гьакӀе, гьамни муаллимаршини аре, Къурбанов Айваз Шабанни духайни гьакӀе. Хеппа цӀаӀхни миллет хаб, духтурар, муаллимар, доюкан, до къитхин, шакӀле вацӀан. Гьар хивашинче ишди цӀаӀхни дерайл. Джони арайл са ворна ишда Айваз муаллим, Хиягъни хивенче. Къыйна ши вобу мегьманвали аб Айваз муаллимынгагъа, Магьачкъала шегьери, Семендер хиве аб. Ахси, зы Хиягъни хиве едикӀ хьа. Изда дек Шабан дайи, ед Гуьлпери хала, дек хьана хиягъали, ед ЦӀаӀхни хивенче. Изда дек хилкьесенна, 15 сенна ме сельсоветна ишлемиш хьа, маншиле гьихьа, дявиле хъийгъа ишлемиш хьана, ве налоговый агент, секретарь хъийгъа сельсоветда хьа. Ед колхозница ихьа эске. Ишди хизани хьана кьойре гаде, хьебийре йичбы, хьолле ушах. Зы гьенки кӀанна ворна. Мактабехъа цӀерра гъу нени, ишди хивени аркӀын, ЦӀаӀхни хивени? Ишди хиве водний малокомплектный начальный школа, цӀетта ёкь, четвёртый класс хьаме хьайинчи хьи. Маншиле хъийгъа аркӀынна ЦӀаӀхни мактабехъа. Средний мактаб водний ЦӀаӀхе, Гилмеъ Леканче гибгъыл, Хойикехъаме, гыргыммы ЦӀаӀхехъаний хъавай къадаме. Там 10 класс ЦӀаӀхни хивени там у? О. Къаттирхъ, гьа. Мактаб тама у, хъийгъа къаткъас алкь. О, цӀеттин сен зы поступить кьеси джо вухьа. Провалить тешени вахтар яштин хьинне, са адеш шава хьайина экзаменмы. Кьобле хъуву, хепкесенчике джо вухьа. Ачизите къыйын сен, через год зы поступить хьана. Зы поступить хьана биологический факультет, Дагестанский государственный университет, 81-й годыль. 1986-ести сене там у, аркӀынаме ЦӀаӀхехъа ишлемишхьес мактабехъа по направлению. Хьайим дас манке саат ба. Изи специальностьди шаха ишлемиш хьана муаллимар бу, хьайим кӀалда саат ба. Ахвейми труд, скульптура, как ещё, къара тезеда маммы хъуву. Хъийгъа манчиси джо дехьа, са ёкьни сенле ачмишин Хиягъ ад начальный школа. Малокомплектный начальный школа, маншиле хъийгъа зы 92-й годыль ачмиши, 18 сеннар ма ишлемиш хьа. Хиягъни мактабе. Заведующий начальной школой. Закас анар ишлемиш хьана изда муаллим, Ибрагьим муаллим вани, рагьмет ана. Мана рагьметхъа аркӀын. Зы Хиягъын мактабди джо ухьа багъламиш хьа. Инсанар кочмиш вухьа, абкӀын, ушагъар авху деш. Мактаб багъламыш. Мактаб багъламыш кай. Маншиле хъийгъа зы аркӀынна мер обратно ЦӀаӀхни мактабехъа. О. Ма хьувийм химия, биология, сайд начальный классыний зас аний. Дават бы нени сене шо сау? Дават бы им нише 1987-й. Иштимиз элик. Къадаккъан ворна деш. Де тамуха муаллимнар ишлемиш кайла хъийгъа. О. Са сеннар ишлемиш кайла хъийгъа. Хьунаше ворна Хойикни хивенче. Ушагъар хулили ушагъанне. Кьойре ишо бу ушаха. О. Мактабе къадаккъанра вакан хаммазари вакъсана къадаккъан. Къадкъасаб куни мухайнни санабну башкуну. Закалап хакпа ишди классе выпускникар ЦӀаӀхни мактабе 44 выпускника ха, А, Б классбыний. Яштин хине кӀалда дешди. Михенче, Хиенче, ЦӀаӀхенче, Хойикенче. Ишди джаб хивенче йигьыре ушахний ворна. Изын классни гадебше гыргын къой почти эски высший образование одун, джойиб югни ишбишил инаш. О, гелесин маши де бизнесе хапкын. Шава ена он Аллах класа хабы къидаби. Амма зы, за къайла ки джо воллетти, гудж воблетти, зы сенис къалина алахаста. Къадминар вузе саякъес ыккана. Саякъес деш алак оке бар. Гьайкана вахт ыккана. Хуваджес ыккана. Ях къал хотя бы ях иш ви кархедже. Джанан хиве иш хив дулат ханват. Айваз муаллиме джуна улум джуни калле джаб джус джаб гьавас сердеш. Телебабишис, инсанаршис хаьр гьау джукӀле ацӀан ацӀалбы. За нишенанга факультатив цӀахы ыккыйний юний пчеловодва. Мактабе асагъ седна гьиджохьин ушахашес. Гелесин гъузни джох ачмишхьа. Эй, ме югун кархини джо. Нахти тоташ хъа илаквас карас хетхъа. Кочмишвухьа абкӀынни йивар карб ахвасын эджин. Айваз муаллимын багъ отайын. Алиха, къо, шахейин. Ши са къалли суал гьивойн Айваз муаллимни хьунащелхъа. Хъийгъан гьау, гьиджони дарман мани джони санаб атмишхьайни хошни йишайишна. Йишди суалбишис Гулджагьан баджилхъа ши гьивойни шу гьашде кӀыры гьеле. Шас даватбы ин уже 33 сен ийхьы водун, ши саджиге ешемишооджен. Шукур Аллагьылхъа, гьашдилхъамега йишда саджигена уьмур, уьмурле рази ворна. Шахъад сана-санкъуле наразин джига дешин. Гьамма ши нена иш гьааъэ, нен кар шаке ша гьааъэни, кьоьнгъуни маслагьатыхъа хъабы сана-санкъука сана, кумагука сана гьаъы. Хьоллу ушах воспитывать ырси ши саджиге, хьойре ичеру вобумуш, шукур вухьена, джойиб лап югба шас разиба, ши деккие, джоле разиба, джойиб шалеб воб разиба. Джаб джони нишика сана хъаьтхъы югун дипломбы алятӀы им, шукур вухьена, гьашде. Даватбы им эвлемишау им джони хаа хизанбишика сана, ши гьамани хизанб джоле рази воб, шинаб джоле разиба. Нимее хаа югба. Мани сенбише, чугил хеттан сенбы хивее вухьа, хивее югба ешемиш вухьа. Маслагьатыка сана-санкъуни хуьр деккиет чака ешемиш вухьа. Зас мана йизда абай, абате мамни воохьенбы. Зы манбишиле рази ворна. Нишихъа гора ва, зас мана йизда ед хьинне. Мане йизди абее гьаммаше зы гьайни хаас карай джо ихьайнкъа тӀабалаа эъэна, ник. Эйгьи гьайна хъидяры, или цӀасхъа, или махъа аркӀыни вахтал. Мана йишда абай хъийкӀуйни де са сенле ши инахъа кочмиш вухьаймы. Захъар ма ед деш, йичи деш, исан деш, мезы дезы, ода ин йизда ворна дешде мана едир, йичир, мана ни ворна. Мана хъийкӀу аркӀына, захъа джона исан деш вор. Манчиле хъийгъа кочмиш вухьа хъабы, ма гьайна 11 сен вод Махачкъалеехъа ши хъабы. Шукур вухьена. Мамен сен мана, манкъуле зы рази йорна гьаманимега. Зас хатир аху ин деш, мусаджад. Югба ешемиш вухьа. ЦӀерра йишди мактабее, къалесы ыхьана мана, хиягъни мактабее, начальный школа ыхьа. Мани мактабее ыхьана мана начальный школайна муаллим. Мани, примерно, мани вахтал зынар ыхьана ина начальный школайна муаллим. Начальный классбы ыхьа. Ши саджиге аб ишлемиш вухьаймы. Ши мани вахтал проводя аа ыхьаймы КМО-бы. КМО-бе гьар кар обсудить аанимы разный вопросбы, связанный в обучении и воспитании детей в начальных классах. Манчиле хъийгъа Айваз муаллим хъарына йишди мактабеехъа. Ишлемишхьана хим-биологна. Айваз муаллим ыхьана югна муаллим. Манкъухъад ыхьан яманын баджарагъ мани ишее ад, химия, биология. Гьашде ши кӀуна гъедже мана ишлемишехьи, даже манкъухъад шу гьашде гьабкӀыне хиехъа къаджес манкъухъад наьхъдын багъбый водунмы, наьхъдын маад огородбый манкъухъад водунмы. Манчике манкъуй алятӀан югун джо алятӀан, геледжагъыле джо продукт. Манчиле мега ши мана ахарактеризоя таана, как югна ыхьана муаллим хьинне. Наъас увени. Мана ишлемишехьенкъа манкъуни иле саджад отрицательный джо ыхьа деш. Айваз муаллимни гьакӀее аб калма эгьева, сайир мана Айваз муаллим ыхьа йишди мактабее шака сана ишлемишехьена. Айваз муаллим закӀле ацӀан ушахийвалике джар ацӀа ворна, хъийгъалыхьине ши мактабее, шас кьисматхьан хетта сен мана ишлемиш вухьес. ЦӀерра Айваз муаллим биологический факультет гъаттитхьын Махачкъалий хъарына инахъа, манке ыхьана директор Закир муаллим, йишди мактабына, Закир муаллиме мана алертӀана ишилхъа. Зы директорни вахтал Айваз муаллим биологический факультет гъаттитхьын хъарына ишлемишхьес. Устроить аъына инахъа, манчиле хъийгъа ишлемишхьана хилле сен мана, а гьинца хьебыд-ёкьу сен водун мана Махачкъалеехъа аркӀына. Мана лап геер югна дисциплинированный муаллим, подготовленный инсан. Гьаммаза ашкар ухтан ра ёлай кана ыхьа, харна, кӀана хуваатӀа геер маърифатика ана муаллим ыхьа. Айваз муаллим биологна ишлемишехьенкъа ини мактабее ад уфтанда ман нишика сана, чини мани предметика сана аидын карбы гыргын гьаа ыхьа манкъуй. Хъийгъалыхьине Айваз муаллиме инаад продолжать эхи ыхьа де иш аана ниши аб мактабее аб. Хъийгъалыхьине Айваз муаллим, ши хиее ачмишхьай мактаб, хиее мактаб ачмишхьайнкъа мана аркӀына шахъа мактабеехъа, шаар де ыхьана, шаар кьойре муаллим вуккан вухьа, манчихъа гора Айваз муаллим аркӀына шахъа, шаа ишлемишехье ыхьа. Хъийгъалыхьине мед сыкӀыни вахтале мана мактаб хуягъан утӀумхай. Мактабда хуягъан утӀум деш ыхьа, сыкӀылда кагьна манчина джо иш явашау вухьа. Наъасва ушахар акӀуни хъа гора, манчина иш явашау вухьа. Иш яваш-яваш ми аштехна Айваз муаллим йиште насарас ыккан деш ыхьа. Манчихъа гора ина мани вахтал Умархан муаллим директор ыхьайни мактабда, манкъуй арартӀана мер инахъа, мана перевод аана инахъа йишди ишеехъа, мактабеехъа. Манчиле хъийгъалыхьине мана инаар ишлемишехье ыхьа. Хъийгъалыхьине манкъуй ыккеймы инаар химиябы, биологиябы ыкке, шахъар йишда биши кочмишхьа муаллим аркӀына, ман ыккана, манчихъа гора Айваз муаллим ика. Айваз муаллим ишлемишехьени вахтал добросовестно, маърифатыка, тербияйка ишлемишхьана, вахтал хъарайле ыхьа, вахтал джуна иш гьаа вухьа. Мана ворна югна, мигьман кьабулаана адами. Мигьманар, инсанар абайлен хаб вухьа манкъуй, манчихъа гора манкъуй шен деккин джобы вудже, джо аха. Мигьманар валлагь кьабулаа вухьа, мигьманар кьабулаа вухьа. Манчихъа гора манкъуй маа джуни хивее ишлемишехье гьамани кӀынни хивее ар. Муаллимий валлагь гьаинче гьайкӀан ишле, аркӀы манкъуй багъбы, манкъуй тӀотӀар хуваджи, манкъуй къе илдана иштешда. Мана ворна, яманна адами ворна мана, Айваз муаллим. Хъийгъалыхьине манкъухъаб хаьна, гьамда хизан вухьа. Манкъухъар хьойре ичий вобум манкъухъаб. Манкъуй манбишис образование гьелес ахин. Манкъуке гыргын кар аас ахыр вод. Мани хьунащейка сана, молодец. Манкъуни хьунащейка сана, джуни Гулджагьаныка сана, яна шей ба. Манбише ман ушахар аб гелилхъа хъабиймы. Ушахашис образование гьуво, мед подчеркивать, ман мед эйгьен. Манчихъа гора гьашде манкъун ичер гьарна са джигее вана хъадакъ, ишлемишоохье вобумы, гьарна са джигее ар. Хъийгъалыхьине ина ишлемишехьимега Айваз муаллим илаккана, хивее воб унде, инсанар инчеб алгьамега хуяънче кочмиш вухьа, гьайин йишди хивенчеб ама алгьа кочмиш вухьа, алгьа кочмиш вухьа, алгьа, илаккана, мана са текра вудж джар ахунна. Манчихъа гора мана вудж ыхьана алгьаас Махачкъалеехъа. Ина ад биологиин нишин дарсбы вума? Биологиин дарсбы гьели ыхьа. Уфтанда ман мактаб тезе али, мактабыл аграр жвате ама йивар ки джо и ман вуна, инсан ворна мана. Уфтан мана, гыргыни каре инсан ворна. Манкъухъад югун участок водунмы, огород гьаште, йивар водунмы. Манкъве манчике мейва алябатӀана. Манчихъа гора гьаште хъарийнкъина манкъве организовать ин гыней хъеджий. Тандырын гыней хъеджий, ады хиваашеехъа, шавусый ыккан ман гьелен инад. Временда манкъве гьарикила шу гьина, хъарийн гьина хъамана баъана. Мана адами джуна ватан кӀелибхын деш, укьуйна манкъу хайбаъийн чиле, колла, йицӀыле сен оге ад манкъу хайба кьувудум, джун уфтанда. Амрат кьувудум культурнода, манкъу кӀелихана адеш. Хозяйственный инсан ворна, юна. Юна хъаӀтхъий юна сак. ХъаӀтхъий, юна хъаӀтхъий, ман ишбишее инсанаашис кумагбы ыкканангъус, меселен, нахуди ман битки бу джоха гьаъас, нахуди ваш къиракас, от аш къиракас. Любой каре мана. Башта инсанаашис кумагбы гьаъана инсан ворна. Ешайишее ад, джус ман хъаӀтхъий, са муаллимий валлагь гьаъас деш лазимхьа. Менни ишбишилир ишлемишхьа, хъаӀтхъий, ишлемишхьайн. Вуджее гьаъуна ман хъаӀтхъийл ацӀахьхье, джус ешайишее лазимхьайн. Айваз муаллим Хиягъни хивеенчена муаллим. Хиягъни хивее, ЦӀаӀхни хивее мактаб тамам гьаъу, хъаӀтхъий къаттирхьын, аркӀын Магьачкъалайни шагьарее хъаӀтхъаӀс. Университет тамам гьаъу хъары ЦӀаӀхни мактабее ишлемишхьа. ЦӀаӀхни мактабыле хъийгъа Хиягъни мактабее, манчиле хъийгъа Магьачкъалее ишлемишхьа. Гьаште Айваз муаллимее дарсбы къаттитхьынле хъийгъа, дарсбы идйлени вахтал, мактабее дарсбы гьеле дешинмы. Айваз муаллим гьаште арайлена Магьачкъалее вудж ешемишехье. Арайлена Хиягъни хивеехъа, джуни ватанылхъа, джухъад ина хайбы водунмы. Хайбы къаджес, алджахас джуни ватанылхъа, ина джухъад багъ, уфтанын. Инад уфтанын гьаъийн йивар вуджее. Машаллагь, къедженбы вугъа манса геджибы, додары. Айнмы вуджее гьаъийн багъбы, айин джун эчер, эчен йивар. Манса нен йиварни водунмы багъее? Эченмы додунмы, джыхары додунмы, гавалибы додун, бали додун, финдикъер додунмы, эрекъер. Гыргыда багъее йивар, амма мы хеккар додунмы, грецкие орехи, малина. Иштимизер хьураде. Амма мы гыргыдабы йыгъни гъу гьаъу, гъу нишкасана алишимуни не гьуднем? Ма алишийми эски саджаб дешта. Гьайин гыргынмы зы джалахбы ыхьы, зы чӀакӀа хъыгъийн йивар водунмы. Ушахар хьинне хьурун чӀакӀа хъаъу, мугъаятхьа манчил. ЦӀетта йикӀихье мана алябы, манчи са сен ыхьами эхьен джалах. Айни хиваашее нянкъухъай югун сорт, дадукан мейва, гьаманче за алятӀу ыхьийнмы. Гелесынчин закӀай сортбишин добыд ацӀа дешодун къийнийни йигъыл. Гьарын гьинче, шенче алятӀу хъадын. Мамма эхьи гьиджобыд гьаъу, мамма аляадааште мейва, бар хъооли вомна югна. Айни сенид лап югун урожай ыхьа, магьсул. Мед, иншаллагь, юхьхьан манчис обрезка гьаъас. Къадхван гьина хаппа ишомна гьале мейиб. Манчил ангабы саъа, гьиджо, темиз гьаъас манчи габа. Мана ярпагъ кӀяпкӀынна авахъанаъа ашка. Манчихъа ма ад джаваб эхье. Гьашаратбы вредный, мамма манчее ад кьыдимына, ярпагъ авхьунчее ад мамма гудмишийкесма. Амма ярпагъ авахъанаъу темизийкайни вахтал морозун мамма гяатӀама. Гьина зы дарман овхи хъадеш, ненаджаб химия. Нени асна захъа тӀотӀар водунмы, тӀотӀаашис мана писба воохьи. Эчеешис югба воохьи, тӀотӀар гьатӀас. Эчееш къафкар дешта, са кьоӀбле мыкӀдана вухьеейиб, шас мамма ахвам, лап югун эчер. Хъийгъа гьайин террасбыд гыргын айни куракка кылын казайджо. Къадахъа оге гьина эзайий сук. Чуттер гьаъа, чутбишкасанна гыргын айни Хиягъни торпагъыл сукий оза. Менни хиваашее сикӀылбы эзани вахтал гьина сук оза, югун сукбы аляаъайли ыхьа. Манчихъа гора багъбы кара ава деш, шени вахтал ыхьайнмы гьиджооба. Экинмы, сукбы чуттер, яцбишкасанна гьаъа. Хъийгъа идезанчиле хъийгъа фыкреехъа хъадын бакъаччес. Бакъаччуйлер пашманхьа деш. Ман йизын знание зас гьиджо ыхьайн, манчиле къайра гьини йизди багъыле къайра за гьина гьаъа, инче хаӀтта джалахбы халкьыс гьувойдунмы. Джойид чике бар алябатӀа вооб, гьасра медын дехьайни отхьанни вахтал кӀел хъале эджи, эджин. Дабе эджи. Хайрда. Гьайин, илеки деш, арайма гыргы багъыни хъале, кого гьаъуна иша, кумакчий вакасана шавуни? Закасанна ишуна, гезда ёлдаш. Ёна ёлдаш, уни. Шагъал гелес вахта яшлар айна ад, алки кала аз кумага аваден. Уни. Гьайин цувылни джо ашенни перекопка алккалаъан. Мана ашта алккалаъани вахтал юххьанис гьаӀзирда эхье, коксо кадеш, юххьан када анкъа рагьатда эхье. Мани джуни ишбише джуна гьаӀкӀе хеӀрна кумакчий йихьана джуна хьунаще Гулджагьан баджи. Хизан гьиваджеб, кулфат бучӀи кӀахъаар, багъее кумагыр гьаар, санар джука санар, гьаммаше сагъын хыл хьинне йихьа. Айваз муаллимна кумакчий, бес йишди гыргынгъуни цӀаӀхбишди адамешина хьинне едар кумак бунахбе, Гулджагьан баджи рамахурна сагъын хыл ве эгьес кумакчий Айваз муаллимна, джуна ёлдаш Гулджагьан баджи. Огород, багъ илик архе янак. Йивар гяда хахьене, кумак лазим ке янал. Йивашин емиш быса аъас, манса мейва быса аъас. Ма гьаммаше джука сана. Гыргын ише сагъын хыл хьинне кумагыс, йишин гыргыба цӀаӀхен едар хьинне бес Гулджагьан баджи гьаммаше йихьа. Гулджагьан баджи. Амна сушди санадни яшайише, санаб маншун яшайиш алгьа, мани янашиба кумага са улле калма ушди адамини гьакӀе Айваз муаллимни. Ма ушди гьа ини багъни гьакӀе. Вушди яшайиш нахдиш, сама къабул хай, къинил къамиг нахби ха. Манчини гьакӀе са улле калма. Ням ну хес шеди, амма кумаг гьаъа сана сангъус хыл, сана сангъуди хылехъа хыл хьолена хьинне. Вуджее шен ноце йив къацӀапкӀуне зыбы тамам, алятӀу манчахъа ыккека. Вуджее картоф алкъа гьеъэ, зы мана саву хъувкека. Эчер вуджее са гьеъэ, зы ман муташмиша гьаъа. Гьама абдеши сана сангъука саджигее ешемишивхьаймо. Гьаман мен сен мушагъат, 34 сен водун даватбы саджигее ешемишивхьан. Бес гьакӀеда гыргыни каре йидж кумаккар йихьа адамийка сана, магьубни едашис миллетее гьаммаше кьиймат ивуна. Нимеха югба вухьа, яшайишле лап разир ворна, гьавъуни ишле разир ворна, мангъука сана. Гьамахбына санаб вушун санад ингирда ишбы къеджангъаӀ, ши эгьен хьи, гьамна водон тикиш, йишди гыргынгъуни цӀаӀхбишди едашис, цӀаӀхбишди адамешис. Кумага инде адамис. Гъу яналыхъа гьаммаше. Гьаммаше яналыхъа гьамана руч гьаммаше. Джу иш гьаъа вухьени, сана пав са вуджее гьеъэ ман кумагыс. Ну дегье адамешина иш адамешина вухьа, джуна кумакчий хьинне, зына кумаг. Даже гьаман тӀотӀашис вуджее вече алкъавхьени, зы гьаркӀын гечи хъады, джо гьаӀзир, ванси, шенси, ай, ит къешени вахтал зы яна килёрзул, ман рамка зы алятӀу кумакка сана иняхъа-шахъа хъыъы, де зы гьама гьарихьа. ГьаӀшдийни шен кимни, де гьаӀшдийни еда зы алятӀа, де шен кема йишин ушахар хеб къашенан шава ин, гьиджоо буд деш ыхьа. Хизаныб касиб ушака вухьа гьаммаше. Чаврад ваджин хетта манке. Даварарыд ваджин, аман алиан хайбынангъаӀ хайнани йишди, амани муаллимни зарплатайка мамма асахан кар дишуд. Амани кумакка сана, гьамани гьайни огородни, гьамани мал-къарайни, гьамани тӀотӀашни кумакка ша гьайна гюур, мамма хашкалай хайбыт али. Хьедени адамий эйна хьинне, гыргынма апкӀынни вахтал ина текба авху, ме тешна апкӀынни. Къийна Айваз муаллим ешемишехьи ворна Магьачкъала шагьре Семендерни хиве. Манча пенсияхъа хъигъечӀу, де хива инсанар аху деши, коьчмишхьана Магьачкъалайни шагьрехъа. Магьачкъалайни шагьрехъа коьчмишхьайле хъийгъа зы ишлемишхьана аграрный университете. Сельхоз университете учебный мастерна учхозе. Ма йизы мер йизди санаӀатыхъаджар ыхьа, агрономна ишлемишхьа. Ушахар, студентар практикайс абы, мамма хаӀб хъаъа вухьа. Ман йизын знаниебы шадым метина йизы ишлемишехьенхъа цӀаӀхни мактабеджар. КӀырра-кӀырра мани нишка машгъул эхье ыхьа. Йивашка, тӀотӀашка, битки, мал-къарад кӀылда деш ыхьа. Гыргын сельский хозяйство джой водун гьайман кар, манчика санына ар. Гудмишхьана гьайни эхресте сен ше мер иляккана. Ина хив иняхъа къалипчес вохьи дешуб. Текба вопхурна хьинне, манчихъа гора гьайни сен ишле хъигъечӀу, хъарыкъ букран къална, цувылил хъаме ина ворна. Иншааллагь, мер къуни сен юххьанихъа хъалесда, зак илякку белки ба мебын хьияр беп сиви къал инахъа. КӀылба вухьейиб, хив сакӀур лахаб вухьейиб, инахъа вастана вита аскан. Яшайиш акӀана асте. Мана яӀхъ. Тоза гьава, машабы гече ивикар. Ишыгъ гёткан гече хивее. Гьайин гыргыда, гьайин багъыс, гьайин са гыргыда джуни тӀотӀар, мана йигъыйлан шаъла гедженни гыргыни карана кумакчий джука сана бес йихьана джуна ёлдаш Гулджагьан баджи. ЦӀеттин вечебы, гьайин ша гьайин менси ин. Гьайин ит. Ина хахашлы вухьа деш сагъаз. Мана зы гьассырин чисджад. Граммджад алятӀы деш. Ши сайсар ит охьанас кьыӀдимыс. КьыӀдимыс, ман юххьанис. Гыргын шас алятӀуни шенджи шеми чис ишлемишехье водун, шас деш хьи. Чисин гьай саран, алятӀин, гьа. Эгьес, аман вечебишики чут алятӀы деш. Гьаман чисин гьаман гьиъин гьаман. Чис, гьа, чисиндже тав, чисиндже тав манчисе гьайнисе. Тав чагъа. Айна. Матак наста мана айвазан ким къас. Юккан абын, иншаллагь, мамми икар. Агьа. Жо гьан къайшас нимата асан. Гьаште къайшин ут оде. Ут некене къайшин, нени бузане? ЦӀувлихъа. ЦӀувлихъа шин гежиб ишин. Гьа, ут. Къайшин мыкӀахъа кан къана асна. Шаат гьин рамкайн августни, июльни ахире уже къайшесын. Къайшин, гьа. Гьа, июльни ахире жатын чин къайшин. Агьа. Амма шенса гежиб ишин. Гьа. Къайшин мыкӀахъайла хъийгъа, не асна. Гьа. Айма эчер. Са асасы локиде, кяткыниле хъийгъа де, ма тапукана эч къочана. Кяп хуй жо гьа. Гьа. Тамоча жува, гят хина на хана гьаас. Компот мена гьаас, варенье мена гьаас, амма къакъама. Къих. Ман жо не ики? Гьайин опрыскиватель. Зы ич ишлемишаа де, дарман охихан. Ручной ювашиз. Агьа. Ина тухум ма кар водун. Гьин ишин пчеловодын форма. Агьа. Комбинезон. Гьайин лицевой маска. Ина жо. Гьайна ад. ТӀотӀаршисхъай жо. ТӀотӀаршисхъа делес къакан къимма къале, гебачемма. Усмай канжи ва тӀотӀар. Гелесы вахта зы гьич бу хажат де. Гьа, гьич бу жадена. Гьич бу жадена. Лазим жад ихи де. Лазим жад ихи де. Башта кан. Гьайин кар жо не ики? Кума гьуме тӀотӀар айкъанама. Гьайин ачмишан. Агьа. Гьайна гьале яхъаб чей жаваб. Гьайна къакъан. Огей жой кя. Хит. Хит кини вахтал мани утуке хидин эва эйгьи. Гьатта гелесы вахтал ман зы магьат ишлемишаа де. Да асна. Сасанкъвай кума хатты гьы эва эйгьи. Эва мехечу. Башта кан. ТӀотӀар кумаке гьев хама. Гьайна рамкабы къалхмишан кар. Ин ут ишлемишекен гыргыда лазим. Лазим кар: тоха, курак, кылынг, яба. Маммы къийгъийна хасас. Айна гыней, гьай ина кура, Айваз муаллим аляъуна джуни ёлдашыксана, джо санат айна гыней къедже, гьай ин, не гьад не ман гыней гьаъа. 78-й годул аляъуна кура вобна, зы хъаеласе джаб имишхьаб ина кура вобий. Тема даватбишис, нишис, мероприятиебиши разные, гьаманик шагьата андешти. Ву джугна мишен цӀахбишди Мажид муаллими аляъуна е кура. Хъийгъа да инсан маъ кьони хьебни хъамишти шахъа абкӀын. Маъ гыней дехьесе магазинмише. Сай ашаман гыргын гъой гьаъан гыней, гьан попробовать яъас. Ин гъой попробовать яъас, ин гъой. Гьаманчиле хъийгъа ин августни 15-иле хъийгъа гиргъыр заман гьаъа. Де йиджа ин се нишелхъа, октябрь, конец ноябрьылхъаме йыгъыси. Гьай темизни да балат нишиле, балатыле дрожьбишиле деш ки. Балатыле та дрожь кӀя анкӀылда, ну, гьайни инсанар джо, шен огийли цӀыкӀылда чӀырчӀ манами джо, хьиде балатыле ин гынейхъа. Маммишис кьамиша хьидеш. Ну, дрожь кӀылда, примерно, зы пекарнибише, ишди биши хьана. Ну, мани нишис 10 грамм кӀя, килограммыс. Зы няна манмин кӀя, суранчини сура кӀя нишин дрожжин кӀылда. Гьо, гьо, ахвасти мега. Балати гьаъу, балати кӀя ана, балатыле нишиле. Гыней хъеджен джига, ама гьайин ихье. Угъа хъеджа. Гьо, хуребла гынейна авайкӀан джи. Гьайна 16 гыней авайкӀан. Мана мамни специалист югни гьаъуну. Оогъанче мана карпучкобайна балав. Мана са кьохьин кьумма па ахвана. Гыней югда эхьи. Шен самыша гьаъа, ман тахьа простойнад ювад гихьы. Юван кечати даха айкан. Гьашта ина ишигъы ки, гьаман карпуч балайми гёткун къад къоймыс гыней. ЦӀа хъайгьен авгъанче. Гьайненче да гьайин оспу деза гьар кура къаттир ки мега ман хъаца оспу гийхьемы. Къийн йыгъыл къарме иш бишка эхьи хан цӀа хъ гьаъу. Къиямна цӀа гёткун къаттит ки ман цӀайид равномерно да гёхван. Амма асык. Джо, гьо, джо да асык. Барабарда гыргын гёхван асык. Гьо, манчика гьайна хъигъаъана манчина гьаш. Хъигъа темиз аъана, гьайна хъигъаъана, гьайна джо чикъатар, чикъачин инструмент хьоо. Гьай чикъа ман цӀа хъигъаъан. ЦӀа хъаъин хылидамаме, не хылчени джо эхьидеш, акъва гёйхьан деш, хылида шакъаме гьийкара. Инчика темизе аъан зы. Чашуа брод медын манчика. Югба темизе аъана. Гойне гыней кя темиз. Гыней кя, гыней. Хамыр шенче хъадайлын, гьайна зы конди бахаъамыз готка. Айваз муаллимыкӀле валлеяр. Гьайканна вуджудж джуни хивена маздик. Айна вуджубна. Ивой бишкосана, ацӀани кар ацӀани аьлмаш, ниджваб бишкосана. Мана гьиссиба аляъуна маздик воб. Айна аб гъайыб вобна. Джа саулле джод откӀунуд. Огийни вахталин нишкосана, араб мизишкосана откӀунин джаваб бытайна калмабы. Манчини хӀакӀе саулле джаваб шаъла эсын имаме Далинайни, цӀахни Далинайни имаме, цӀахни миллетни Эльдар Сулейманове. Манзикбышихъа, конечно, гьарын джон иджо эхьенке, вот гьайна гъайи. Гьайна манзик Хиягъни хивен уфтан аккуратный кӀына манзик вобна. Манчин, гьар манзикихъ эхьен чин датабы, есте тарихбы откӀун. Гьайна бисмиллагьир-рахӀманир-рахӀим откӀун. Гьайна манзик аляъуна Аллагьниме, Аллагьыл хъабкӀын, Аллагьни рахӀматылхъа, диляг бехьхъа Аллагьке, чин датад, тарихыд откӀунод айнаъад, 830-й год кне ма, йыгда къеджеде шод айнаъад. Мана ози чата аскан гоник не хайр даъа баку мусульманер, я Аллагь, ваджибмы, писти карбышике, Аллагьу Таале гыргыни мусульманешин гунах багъышаъа, МухӀаммад дуа боткӀуни. Ина абу бу сай къае воб, в общем, матын къаебы хӀатта водун, маммы гыргымы откӀын шишихъа ният водун, откӀын гыргымы уфтанда чиле алла мад джохьа аъас ният водун. КӀылда-кӀылда хъа одун мам, иншаллагь. Гьамахбына гьиссини вахтал аляъуна маздик Айваз дайини, Айваз муаллимни хиве. Махтун калмабы джа откӀун, шаъла гьама эйгьин, иджой мани къайек откӀун, нени вахтали мана аляъу. Гьамахбына хиве, гьамахбына маздикнани хиве ар хьыша иш аткӀын херхъихьа ишда телевизорлешина гафчи Айваз муаллим. Айваз муаллим ворна джун миллет ыкканна, джуна хив вукканна инсан. Манчихъа гора, мангъвой эйгьин, ватан къараб къалипчес вуккан деш, ватаныл гьаммаше ишигъ гётхьан ыккан. ЭкӀра-экӀра арайлина хивехъа, ватанылхъа алджахвас.